Chikiki non. Oh, iwe ren eme tati taich pwe eme kat kiki ke eme kau chokon eruka. Nukumach. Guys. Oh. Feni we need, akapera. We need the other white boy. Nukumach. Oi. Ira, ira, io, pwe kaise ko. Uwa cheke pwe. Ru pwe ura. Pware, pware, kapwore pwe fichi sasikich. Ai, kero awo. Ni ma. Kapwore pwe fichi sasikich pwe kara. Minati sa tengero ame pwe mo minati chau ope pwe asat. Box three ese rakeni wei ti minati. Epwe minati pwe, epwe mau tau tau a fichi sasikich pwe. Eni ope asemi kai wape. Wei. Au pwe, ennet u pwe se na evi manikan. Io ne pwan na poruk. Io, pwe cheti kor ngeni pwipwi box eight epwe wise poruk. Nupwen nim na kimpa box three. Nupwen nim na kimpa. Guys, ese sine poruk, oi chok sine kakkan. Eko. Ngai chok sine chiwo chiwo. Chok sine ni wai chok. Box two. Out, out. Wow. Ai, leo, mouth out, oh, mouth out. Kimpa. Io, mouth out, na mouth out. Kireto. Woi, ne kana kimpa, ro kana kigi. Kimpa fengen, kimpa fengen. Kunoto, kunoto, wape, kunoto. Kunoto. Oh, check. Liso. Oh. Achok, one, two, three. One, two, three. Use kuno kupaka fena peni waka mouth out. Use fesine kai au pokis ngeni kai pini kubuka. Iwe, mouth out, ket. Nukumach. Ese wate, nero nakamara. Oh, nom na tenki. Kiri kese wate kopwe ka chok sine, nukumach a, ren no seni a ponu far, kopwe toma ren chok ari kisou tonu, sir tonu mesop. Upwe fokut, upwe moke kata nukun poru. Eh? Upwe sati. Kara. Upwe fokut sati, nang ren pei asor upwe fokut etiu. Apwa te sefe poru. Yes, ekikiu. Iwo. Epwe ipefingen eme box five. Enes, ni five yan. Yei, yei, yei. Nga iet. Box two pure pwe. Riat, ibu kese kikiri chawe. Mira pwe pura tibe. Basa ko pora we. Era poro, feka wetsa woro. Feka wetsa wo. Mari kan pati ri chuchuru pwe box four me seven. Box seven o box six, fenga ti box rare. Oh, mouth out. Mouth out, box four. Mouth out. Meinisin ousipwe mouth out, eh. One, two, three. Oh, mouth out. Mouth out. Katon. Oh, katon tait, oh, katon tait, ia nai mouth out ngeni. Oh, katon tait. Oh, katon ia nai mouth out ngeni ia. Mama, so, sia ne putse. Five ngeni en. Box five nge. Box three ngeni box two. Alla, oh, oro. Box two ngeni mouth out ngeni en. Katon, katon. Oh, mouth out. Ia, me nai. Sejati. What is a karara yare with the pit or the pig? What me yeri pia chuma iche togeria. Nge tau pwe fete pusi pwari kafo mesem ne peki. Kari tukari areni. Itia kiwe ito ari na pota ia iche pei togeria. Kikira fa? Ira, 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 ira. Tati taich ke pora kich me perei kikira pu kich me richek. Sise sape oke si me sape toa. Pariot, pariot. Iwe pwan mouth out, mouth out. Ah, pwan. Mouth out. Eh, sasu. Sasu. One, two, three. Mouth out. One. Iwe, box two ke uparisun. Box two, usok re, usok re, pokise paro towa uta namo. Towa uta namo, pokise piri. One, two, three. Kumusto. Sego. Eh, saso. Mata. One, two. One, two, three. Oh! Ewe ni upu. Pues, ka fitsasik nawe, oro kapu eni ko pe ase merukumach. It's got. What? Difference. One of that, one of that. One of that. Karafuga, karafuga. One of that, kamera pusipo, nai pusipo kurok. One, two, three. Oh, oh. One, two, three. Tara mete nukumach apo mori. Go, go, go. Matt, ngela peace and love. Ngela peace and love, Pat. Ngela ngeraria. Peace and love. Oh, katoren. Nukumach na peace and love, pwe mira, mouth out ngeni peace and love. Yeah. Peace and love. Oh, me pwan rikirikich re nukumacha. Mat ngela Jessica. Eh? Ori. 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 Ite karakan ne asochis wokech siro. Ngeni. Ore. Iara pu, iara pu nampa box five, ngang nampa one. Box six. Wait, first in the same for one comment. Ewe na. Wa, keri re. Ore ni box one. Box one ke pwe kis. Iwe, epwe ina, epwe ina. Ita epwe ina. Ifa? Sarabaraba ma. Oi re, o sarabaraba me re finip karakipa. Kopura iwe re seni chok nomo. Otu. Ne upomura. Ne upomura nukumach. Sipwe pwan chukuna upwe karat. Sipwe pwan ina upwe men kachukur na upwe. Noko mina keni wa. Tos chaiwak. Kese kai chok fosi takat. Ape uketik. Noko mina keni na upwe. Mira, mira. Iwe makero. Asa. Ennet, wewe ne uchak kurakuk. Spare ribs. Apa tasa papa set. Ne upu. Chura. Ifa spare ribs mo. Kewe chok chura reka. Pore kichuchu. Box eight, ute, poru, pwe sent no manikan. Iwe nga meni chok raup. Mo chok poru ka wene wengeni box eight. Mima. Ha? Na request. Ese wene ni mo mena fe wene ni set na. Da wara music kami ma poporuk ngewe. Ese wor churka mi very good at fat tapon two by four. Iyo. Ke sapa fini de na pu sini e pu fini. Me to puchek, puchek puise, to poru kukipa. A poru, a to poru ngekir. Sir, sir, kira, baby, baby. Ukra pwe sopan ni music attack. Nechiri, nechiri. Nechiri bulu. Esap market. Ima? Acha kari ewe. Acha tun, tun. Oh, what? Nike, nike, acha. Inti awe. Ewe chen chuwok mi ma epwe poruk, epwe ani ewe tumpwaka, e yaka tumpwaka. Ai, na pasari. Tumpwaka, e tumpwaka. Always be there, nero ni yen pipi. Ese kara. Ah, pura chor rami mai pwe. Ewe poruk we fight, ngena sero bro. Ewe. Hey, kuku kaka, ewe sen woten tiri kari chuwok. Efek. Opo bet, ewe sen wo smwen. Kara, ah. Wo smwen. Kuku kaka, kara, ah. Sika pori na ngeni aramas. Ien ewe chen eno hand high. Patos chaiwa kuchok. Nga, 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 nga. Ewe chiu waiwa. Ngai sei ei srena poset, ngai chok eis pupo siret. O, iwe sa nga. Ian ne teti taits me. En titi ni raro ia. Rawe kono pailo. My queen. Asa wasen ne pin ewe my queen. My queen ne me te box three. My enough. My queen me my enough. Wewe ne.